Привет. Иди поговорим. Как тебя зовут, чукотский пес? А? Как тебе живется-то в Анадыре? Хороший? Пушистый, красивый. Умница. Как вы поживаете? Ничего, нормально. Это у вас уголь? Ну да. Будете топить? Ну, что, ну, прошлое. До конца зимы хватит? Тут зимы-то осталось уже. Ну да. Через месяц уже весна будет. Март будет.